Ate ma. Ede, pa bau ku lampa rundu kaina Honda Ama La One ka? Sedangkan Honda ku mpa bou. Tiwara isi mina na karo. Ba bau lampa rundu kaimu Honda, Ama La One? Tiwara isi mina na rau? Sedangkan Honda ke Honda bou si. Hei. Kaina mpoi mina. Made busi na. Ti ngawa mori kana we. Apa ina we? Alah, yang batu jatuh. Ndake ku. Aina sodi santuda ro. Ndake si randa Honda anu iha, Honda iha re. Ya ka anu na bro. Ya ka taho Honda iha re, terus ra bre. Mori si Honda karo bre. Ti ngawa mori. Au si ma iha Honda nahu nambe? Kombi iha busi ni. Tek au mbi Honda bou si ngato ke. Wah, tira. Tira iha ndake na weli di dina. Ese kunci-kunci lah. Kunci-kunci ya? Inggris si. Tembe ku anu ni. Dobel E, dobel A, T, huruf T. Benar kunci Inggris. Ya, ti ngawa mori Honda ya. Kamu lihat standar, keluar kunci ya? Ya, standar Honda e. Bau ke standar? Ede ti ngawa kaina mori ni. Hah? Iyo. Iyo. Ana turu kahi. Iyo, iyo, kalambae standar e. Ini sih lah, tapi. Ini dana. Ala Ruma. Ake. Kali mau kota kena aku, Honda ini. Honda sama standar ni, made. Made. Honda ini. Hah? Ede ra rinta nahu awa ta aka, akan wa'u si rinta Honda we. Ti ngawa na mori-mori. Ta karingu pa taka nahu Honda e. Ala hari kambali, re pahu ra kabanca re nahu. Ede ka kasampula ba Honda e. Katopa kamu nahu. Ta pa ngau re sampula nahu re. Ede ana turu haka kamu nahu e. Tiwara pata na tutup kau di re ni. Hah? Terima kasih yo. Yo. Kau ringa. Ala ana, terima kasih. Tepuk tangan yo. Tembaki kai taho. Lao dau Dua Abu we. Aka uri lama Dua Abu. Kombi wara pande ma ngua nguar teina. Mabu ja ade ku. Pansao bela wirana ja kone pa me'e taho. Loki roa. Den sao au ma ngala-ngala. Tangga ro nggee biasa kai ndake ai si. Dua Abu e. Mudah-mudahan wara tanda ndai na aka. Si wara ndai na aka uma. Ake toloro jago na bi. Dua Abu e. Dua Abu e. Oh, Dua Abu. Ede jago lampa naru jaka dukun tua dua ake. Hah? Dua Abu. Oh, tiwara ndai Dua Abu e. Ulang poda. Ora bade nahu sara'a. Bune pa cara li'a ade Ina La One. Batu ja ade nahu. Mbui si pa wara ilmu mbei Dua Abu, sakapi jago. Lembo ade Ina La One, wara cara nahu. Ti nahu ma roi wa'u, ese langi roi nahu. Au lipu mandede de. Wara ca'u nahu roi wati mandede de. Ede lampa ro na. Kone ngemo fiki kananu na mu nga batu ade. Ake mpa wara oto nggomi doho. Wa'ura iha oto nggomi doho ka mpa weli nahu. Ede ipi li rai pahu ndou ra ede. Nai. Masin ma rai nahu, guys. Ya. Wau de. Ya, au balis na Honda ke.